Ah, lancar töpinga to, Macu. Mulai alöu yo mafana mai. Fanura. Oi, na drauga, ma. Sudah berbos, saya nanya, Fanura. As, walau mah kau berasa ini nyago. Oh, ya. Fanura. Imane motonia, motonia, satu motonia, saya ini, Fanura. Ire, kamu, ina motonia, bau. Harus gampang ho ba nola dana, ono da'ö. Betul. Tapi sebata dania falele, dan sedania sa, iya. Bahwa kita berfungsi. So, dan kan maksudnya dia mau sekali kan. Betul. Ada memang, dia nggak mau tunjuk, kan? Tenga. Irental. Tapi u'ila ba Facebook-nia, Bu, ya. Irental, wöhö nacu. Andrö wa tola irental moto, bere böli do aninania me la'ihi-ihi, wö isanhura. Serius, irege are ato wö aninania akore balaji do amana isanhura. Iya, iya, si Toman, wöi. Iya, si Toman, iman. Baik, ba doa. Imane si gaboho nono da'ö ba mbanuama. Kawetu dete kiwa sih. Eh, wetu. Yo ile. Ui, hiri nawa lagi de wetu. Yawa mida. Böi, böi, yawa wetu. Kawetu, böi, böi milele gawetu. Kawetu ono muri gobadia. Au fecuku, au fecuku ba hugo kiane na. Eh, wetu, ya, wetu, no, na drauga. Oro ono muri gobadia bale kawetu kawiko. Me, betul. Kamaira odra gasan hugo, kan? Betul. Sakali manö ufecuku ba doa nina ba dere bicu ba. Iya, mamui ya, kanola ho da'ö, ho. Pasti banyak. Kanola memang, ho. Ya, tu ida na ufecuku ba ke doa nina. Ayo. Nola. Danola, ho, danola. Oke, oke. Jadi, apa cerita, tanya. Oke, oke. Jadi, memang full soft kau. Memang benar-benar tenga motonia da'ö. Tenga mo, ulfo Cina. No so manö, so motonia, niha kai goi. So manö goi sa tagi feni. Eh? Adalah kan bapak nonya manö, bapak nuara manö. Gömöni nanya fa'ama amania memang walu ira lö sibu sebu. Coba tahu apa gitu, mata, imane kita cari mereka. Tuh ini aku ibe ya. Iya, bodoh. Memang bodoh bunuh orang. Bahasa bebek, ya. Tapi kalau ya, aku sama ini dah, bodoh. Iya. Aku iya, sebata, iya, aku iya, Pak, iya, sama saya, iya, aku iya. Wah, kemata, wah. Wah, kemata, aku libat satu tepingannya. Iya, iya. Iya, kawan. Eh, so ama. Ida jana lucu-lucu juga di mata. Eh, balik. Balu-balu bailania, ya, batu. Balu-balu bailania. Ya, wih, bisa gua. Eh, ade. Mi fe kita tepingannya muriawa aku baiklah. Kasih naik lah. Terus kita naik, lalu. Aku baik. Iya, aku baik. Apa kita typingan mah meriah, apa baik, baik. Hana bodoh-bodoh dari ke batu. Lei lah bahasa. Eh, so ama. Ada ilaku coba kedua kawan, bereme bodoh-bodoh orang ke batu. Sering-sering Sering ihi kawau. Foso, foso, mana ini wanya foso, foso. Sahabat. Di sini foso iwa. Tenga. Pada na umasa mi para warawa. Ya, niajari mo daga ba ihi ni nama, bo. Niajari mo daga ba ihi ni nama. Eh, mata. Sahabat, ah. Jadi, ini nama, Pak Ibu, tuh. Cukup, cukup. Bemio funu konia. Oke, oke. Tahu kenia, tahu kenia. Di mata, di mata. Mau pasoa, ya, ini ni nama. Tenga kuli beto, mata wa, bena kuli be ya, lile. Ah, oke, oke. Kami atau sekali. Ada aku dia Tahu lu mana gak mata ada batu. Töi nia manö mata öfa ngawua hörö, ha ngawua ba mai ginia komal dea, walu ngawua. Kasi manö HP-nya da'ö, BlackBerry. Ate lorong. Coba be yawa. Coba be yawa, dane wa, hanya ni mikir no. Gamata. Niha, gamata. Tenga siamu sa. Lomo lo ibu gamata. Lö sö to. Lö sö to. Ayo mata. Lö sö. Nah, ini supaya dacho. Hai. Bisa. Pola turun ke dua ya, sika-sika bakha lela kati ni. Ini cuma bu ya. Mau saya batu-batu. Mau kita wis malam, dia kasih batu. Ya, sika-sika bakha lela kati ni. Hei. Itu anda. Gule lakati ni ama maifu aga, aka uga aka. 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 Ya, Kak. Ya, Tuan. Ya, Kak, no akhirnya ada aka. Ini, Bang, Tuan. No akhirnya ada aka. Aku coba jadi nama saya matai. Tampu bakha lakati ni namia, tampu beso. Dia tu kepada. Aku dapat. Nah, keturunan, keturunan khönia. Berkat ihini nama. Berkat ihini nama. Berkat ihini nama. Berkat ihini ni nau tuan sudah. Kaki ni nau tuan. Muka-muka babau. nama. Ya, sika-sika bakha lela kati. Ya, aho, bakha lela kati nau wei tuan muda. Ya, uri are bakha lela kati nau wei tuan muda. He aga, he aga. Si siapa ibu aga, he aga. Ya, mu aga. Si bakha lela kati pai aga. Hai, so ira tuan muda pada he, atau ira tuan krep. Tuan krep. Di fama bakha lela kati nau pada hono gomana bawa nalo ida pala ceritanya tuan krep ya. Ina cini nama ihini nau berkat. Pantas. Ila me uihi ni nama ba berkat, ba dere ni nama, ba ila faga ba ba kuan ni nama. Me ukete lela kati ni nama. Ya ihi ni nama. Ya ihi ni nama. Ya ihi ni nama. Ya ihi ni nama. Obuna khöu ba bacian. Nau. Obat bakha khöu ke doa ni nau. Ya mangusuli ndra'odo bakha bali lakati nau. Sama-sama saya, sama-sama saya. Ya ihi ni nau. Apa oh khöu tuan muda, be badawa na himu. Aka uboto perawan. Na masih fa'ohagö. Ba na lö hadia be na himu ba, lö lafa'ohagö. Masih mana giga aga. Nau masih fa'ohagö aga. Aga, aga ba doa ni nau ba, ka ya ihi ni nama. Aga, aga ba doa ni nau ba, ka ya ihi ni nama. Da'ö bakha, niba da'ö dua dong faigu, bakha ba dua nama, semua bakha bali. Ihi manö doa ni nama, nama pria. Ya, boleh aga, uihi ni nama, uihi ni nama. Kan ada soal, uihi ni nama, soal. Fo roko, bakha ya kata nama aga. Cunu bukia ni nama, ya uihi ni nama. Sani si faigu, tuan muda, sani si faigu, tuan kerep da, sani si bakha taigu, da, tuan, kolon kami pada apa? Ya. Oh, sani si oleh lakateni nau. Tuan grep da'ane, na tuan grep da'a, sakali tita. Ai falele. Sani si oleh lakateni nau. Lau falele, na ima ta ihini nau, mata ihini nau, mata. Ihini nau, lau falele, boy, lau falele. Baba toani nau, toani nau, mata, toani nau, ya, ihini nau, lau falele, alo. Oh, maragi bate, maragi pasi pahuru. Sampai sifat rawa-rawa biar ada rawa tu. Lau, falele, ihini nama dengan cerita tadi kepala dewa. Falele, rumah kaya, oi, hina, wa, tenga cerita nyewa, oh. Falele, baka, ihini. To'ani nau Edward Lase alias Agusman Lase. To'ani nau, tere do'ani nau. Lela kate do'ani nau Edward Lase. Tögi tere do'ani nau. Ihini nau Edward Lase, tere do'ani nau bakha. Gaya, gaya, gaya. To'ani nau Edward Lase. Ya, gaya, gaya, gaya. Kasu jaga agan. Tuan muda pemaga. Kalau patabe bakha bali Ihini nama, bayo, tetap terima, ihini nama. Noi do je pai tuan. Gaya, gaya, gaya. Jauh zoi. Nasok kawa Ena so kawa menasa, tuan muda rai.